¿Quién iba a pensar que hasta hoy íbamos a estar aquí cantando, alabando a nuestro Dios? Pero si hoy estamos, es gracias solamente a nuestro buen Dios, es gracias solamente a nuestro Dios, porque Él es bueno. Él ha sido muy bueno con nosotros, amados hermanos, porque cuántas veces no le fallamos el año que pasó, cuántas veces nos olvidamos de ese Dios tan bueno, tan misericordioso, tan poderoso, el que nos guardó, el que nos dio de todo para que pudiésemos sobrevivir el año pasado. Nos olvidamos un montón de veces, pero Él nunca se olvidó de nosotros. Por eso, amado hermano, yo te invito a que seamos muy agradecidos con Dios, y qué bueno que te diste la oportunidad de venir hoy a este primer domingo, a este primer culto de este año 2022, porque creemos, amado hermano, de que nos va a ir de mucha bendición este año. Según la palabra que ha sido soltada para la iglesia, será un año de más bendiciones, amado hermano, pero para ello tenemos que estar firmes, tenemos que estar esforzándonos en las cosas de Dios. Muchas veces nosotros como iglesia queremos la bendición. Muchas veces nos preguntamos: ¿qué puedo hacer para que Dios me dé lo que necesito, para que Dios me dé lo que me hace falta, para que Dios me escuche? En una ocasión alguien me preguntaba por ahí: tú que has tenido experiencia, ¿cómo le hiciste para que Dios te escuchara? ¿Cómo le hiciste para que tú le pudieras mirar la gloria de Dios, el poder de Dios en la vida de tus hijos cuando, según tu testimonio, ha padecido o padecieron mucho? Entonces, mi respuesta es el estar constantemente buscando, anhelando más de Dios. En el trayecto el Señor fue haciendo la obra. Porque, amado hermano, nosotros los humanos queremos tener el deleite, queremos tener, disfrutar de muchas cosas mejores, pero el cuerpo, amado hermano, no quiere servirle a Dios. Nuestro cuerpo no quiere servir a nuestro Dios. Se cansa rápido, se fatiga rápido nuestro cuerpo, amado hermano. Pero yo te invito, ¿queremos mirar la gloria de Dios? Sigamos esforzándonos. Decía en la administración de la ofrenda nuestra hermana: sigamos firmes en el Señor, amado hermano. Sigamos buscando más de Dios, y conforme vayamos, amado hermano, conforme en el caminar hacia el Señor, del Señor, Él irá mostrando su gloria sobre nosotros. Él te irá sustituyendo lo que te hace falta a ti, porque Él conoce tus necesidades. Kermanotak, bayal vuelta te jo'otik como iglesia ya kaltik: ¿Bin ut'il ya xju' ku'un ya ya'iybon jk'op te Diose? ¿Bin ut'il ya xju' ku'un ya ya'bon te Dios te bin a te falta ku'une? Ay xchijotik, amado hermano. Pero ya te sujtibe, ja' te bit'il jpastik xan tulan, jpastik xan fuerza ta slejel te sk'op te Diose, ta spasbe bael te ya'tel te Diose. Y k'alal nok'ol ya yilat te Dios jun awo'tan ta slejbeyel te sk'ope, ta spasbeyel te ya'tele, te Diose ya me ya'bat bendición en cualquier momento. Te Diose ya me ya'bat talel te bin a te falta awu'un, porque sna'oj bin a te faltae, sna'oj te anecesidade, sna'oj te awokole. Ya yilbat te k'ajk'al ajk'abal yakat ta ok'ele. Pero muchas veces ja' najil ya jk'antik te bendicione y patil ya jch'uunat, Kajwal. Y no es así la cosa. Muchas veces queremos: Señor, haz el milagro sobre mi vida, derrama bendición que yo necesito sobre mi vida y después te voy a servir. Y no es así. Ja' mejor te ya kaltik: Kajwal, li' ayoni, te xchijukotike, li' ayoni, Kajwal, y tuunbon te jkuxlejale, xchijukotik. Y k'alal yakatix ta spasbel a te ya'tele, Dios ya ya'bat te bin ya sk'an ya ya'bat talel stukele. Ma xch'ay ta ko'tan te k'ax te jun evento ta mes de agosto, la yal te jtul jalwanej: ay bendición te xchajpanbeyejatix te Diose y yich'ojix te abijile, xchi. Ay bendición te xchajpanbeyejatix te jTatik Dios yu'un ya ya'bat talel. Ayix te sbijile, pero bin a te ya sk'an ya apase, ja' te ya apas xan fuerza ta spasbeyel o ta slejel xan te Diose, xchi. Y ja' tey a te ay ma xju' ku'untik, amado hermano. Ja' tey a te ay ma ba ya xju' ku'untik o ma ba ya jtajtik te bendicione, bi yu'un, como wokol ya ka'iytik te spasbel te ya'tele. Y ta kaltik te, amado hermano, te evento, te muk'ul k'in te k'ax ku'untike ta skuenta yutsil yo'tan te jTatik Diose. Y wokol awalik ta apisilik, amado hermano, te la awak' abajik ta abatinel yu'un te Diose en diferentes maneras. A'tejex ta cocina, a'tejex ta sk'echel te sillaetik, sk'echel te mesaetik, sk'echel te aparatoetike, ta spisil, amado hermano, la amesik te sna te jTatik Diose. La apokik te piso yu'un te sna te jTatik Diose. La asapik te trastee, la achik' ak'abik ta spasel te we'el uch'elile. Ja' la awak' abajik ta abatinel yu'un te Diose y te Diose ya stojbeyex. Este evento que tuvimos, amado hermano, fue de mucha bendición. Increíble para mí. Lloraba mi corazón porque mi amado pastor varias veces me dijo: "Ten fe, varón". Así como me ven, soy un poco duro en esa parte. Digo: "¿Y cómo le vamos a hacer? ¿Será que vamos a salir? ¿Será que lo vamos a lograr?". Pero Dios es tan bueno que habíamos dicho que íbamos a consumirnos nuestro pollito. "Vamos a comprar pollo", le dije al pastor, entre mi incredulidad de no poder llegar a lograr lo de la vaquita. "Mejor pollo, pastor, porque pollo rinde más, sale más económico el pollito", le decía yo a mi pastor. Pero bendito Dios que uno de los hermanos: "Bueno, ¿y qué pasó con la vaca?", me dijo. Y entonces me vuelvo ahí donde está mi pastor. "Pastor, dice uno de los hermanos que qué pasó con la vaca". "¿Y qué dices tú?", me dijo. Y pues, ahí con nuestro amado hermano diácono empezamos a echar las cuentas. Primero Dios, sí salimos y le entramos a la vaca. Y cuando faltaba unos días, amado hermano, lo veíamos oscuro el asunto. Y mi esposa, que sí me empujó, porque me dijo: "¿Y por qué te preocupas tanto?", me dijo, porque yo estaba afligido, como bien decía nuestro pastor, yo estaba afligido ahí. "¿Cómo le voy a hacer?". Y me dijo ella: "¿Y qué te preocupas?", me dijo. "Actividades anteriores el Señor nos ha ayudado y entonces". "Tenés razón", le digo yo, y le digo a mi pastor: "Sí vamos a salir, pastor", le digo yo, "sí vamos a salir, porque pues dice mi esposa", le digo yo, "que en actividades anteriores el Señor nos ha ayudado y entonces de esta el Señor también se va a glorificar". Dicho y hecho, amado hermano, el Señor se glorificó sobre nosotros, me demostró más a mí de lo que Él es capaz de hacer. Amén. Me demostró a mí de lo que es capaz de hacer Dios sobre nuestras vidas. Así es que, hermano, yo te digo, yo te invito, sigámosle creyendo a ese Dios de poder, sigámosle creyéndole, sirviéndole a ese Dios tan bueno, amado hermano, que no nos ha de dejar avergonzado. Entonces, San Lucas capítulo 7:47, jich ya yal te sk'op te Diose, ya kiltik bajel. Ma ja'uk te ay ta diapositiva, porque, amado hermano, yakon ta yilel te versículo y me llamó mucho la atención este versículo. Me llamó mucho la atención este versículo de la palabra donde nos dice: "Ja' yu'un ya kalbat te pasbotix perdón yu'un bayel smul, como bayel sk'uxul yo'tan", xchi. "Ja' yu'un ya kalbat te pasbotix perdón yu'un bayel smul, como bayel sk'uxul yo'tan", xchi te versículoe. Ya yal xan bajel, jich ya yal: "Yan te mach'a mayuk bayel smul ya yich' pasbeyel perdón yu'un, mayuk bayel sk'uxul yo'tan", te xchie. Kermanotak, ta kaxlan k'op yu'un pajal ka'iytik a te sk'op te Diose. "Por lo cual te digo que sus muchos pecados les son perdonados, porque amó mucho. Pero aquel a quien se le perdona poco, poco ama", te xchie. El Señor me ha estado hablando en diferentes maneras en estos últimos 15 días, puedo decir. Primero a mí me dijo: "Todo se lo debo a Él". Y, amado hermano, esa palabra, amado hermano, me ha estado ahí el Señor dándole, dándole. Y ayer estuve en un lugar y nuevamente el Señor me toma ese tema de que tengo que ser yo. También te invito a que si lo quiere usted hacer, lo haga. Tenemos que aprender a ser agradecido con Dios, amado hermano. Tenemos que aprender a ser agradecido con nuestro buen Dios por lo mucho o por todo lo que nos da. Tal vez tú digas: "Pero no he visto muchas cosas", amado hermano, pero el Señor te ha dado mucho. Sí, aunque no te des cuenta, pero el Señor te ha dado mucho, amado hermano, y por ese mucho que te ha dado, yo te invito a que aprendamos a agradecerle a nuestro Dios. ¿Qué es lo que te ha dado, amado hermano? ¿Qué es lo que nos ha dado nuestro Dios? ¿Bin a te ya'bejotik te jtatik Dios te ya sk'an te ya kalbetik wokol yu'une? Ja' te la spasbotikix perdón yu'un te jmultike. K'axix te ja'bil 2021, la jkal te naxe: Bayel amul, bayel jmul la jta te jo'one, y la spasbon perdón te jtatik Diose. Ja' yu'un ya sk'an ya kalbetik wokol yu'un te Diose, y ya sk'an ya kich'tik ta muk' yu'un te jtatik Dios te spisil te bendición te la ya'botik talel te k'ax ta k'ajk'al ajk'abal yu'un te ja'bil 2021. Y ahora ayotikix ta 2022, ya jna'tik ja' nix jich, amado hermano, te Diose lom bayel sk'uxul yo'tan ta jtojoltik. Ja' yalix ja' sk'op Dios ini: "Ja' yu'un ya kalbat te pasbotix perdón yu'un bayel smul, como bayel sk'uxul ta yo'tan". El nivel de agradecimiento, amado hermano, que tú tengas hacia tu Dios, ese mismo te va a dar la oportunidad que tú le sirvas con todo lo que tú puedas servir, sin importar lo que venga más adelante. Kermanotak, la yalbon te jmolol te wojcha k'alal yakon ta mel o'tan yu'un te bin wan ut'il ya xju' ku'untik stojel te jk'intike, xchi'on. Porque yan a te yu'un te música, te audio, yan a te stojol te jwakaxtike. "¿Y bin a kut?", xchi'on. Pero la yalbon te hermana ku'une: "Ma me xch'ay ta awo'tan te Dios te bayel bin ya'bejate", xchi. "Ma me xch'ay ta awo'tan te Dios te bayel bin la ya'botikix", xchi. "Ja' yu'un lo que tengamos que hacer, lo haremos", xchi. Y tal ta ko'tan, kermanotak, el Señor a mí mucho me ha perdonado. Cuántas veces yo le fallé a mi Dios o yo le he fallado a mi Dios, y me ha perdonado. Y por eso, cada vez que tengo la oportunidad de poder servirle a Dios, lo hago con todo mi corazón. Dijera el apóstol Pablo en la Biblia, y lo dice mi amado pastor, donde nos dice: "Aun lo mío he de gastar si es necesario". Aun spisil te bin ya'beyojon te Diose ya jlajin ta stojol te Diose. ¿Bin yu'un? Como lom bayel wokol, o ya kalbe bayel wokol yu'un te spisil te bintik la ya'bonix, xchi'on. Yakon, ayotkotik ta jun lugar te wojey, la yal: "¿Jayeb wan vuelta la awalbeyix wokol te Diose?". Kuxul te awijname, te amamalale, kuxul te awal anich'nabe, kuxul te spisil te bintik ay awu'une, ya'bejat te Dios te awe'el awuch'el, ana, ak'u' apak', ya'bejat, amado hermano, te awich' te ik'e. Pero ¿jayeb wan vuelta la awalbeyix wokol Dios yu'un? Bayel vuelta ya xch'ay ta ko'tantik, kermanotak. Bayel vuelta ya jpastik te jich te ma ba chikanix o ma ba ayukix ya'iyel te Diose, porque ya xjajchotik ta jwayibtik sin dar gracias a Dios, ya xwayotik sin dar gracias a Dios, ya xwe' x'uch'otik y ya xch'ay ta ko'tantik yalbeyel wokol te jtatik Diose. Ja' yu'un jich, amado hermano, te Diose lom bayel me spasbeyejatix te perdone. Ja' yu'un jich bit'il ya yal ta kaxlan k'op: "Por lo cual te digo que sus muchos pecados le son perdonados, porque amó mucho", te xchie. Ja' nax ana' awa'iy te ja'ate, amado hermano, qué tanto te Dios spasbejatix te perdone. Este es un año te ma xlok' ta kej te reivindicación wan bi sbijil, aka'iy ya xchuk sba ta kej. Pero es un año, amado hermano, donde ya yalbotik te Diose: pasa perdón te ja'at teme ay mach'a yutojate, teme ay bin chopol la apasbeyik, no, pas sk'anel perdón, amado hermano. Jnoptik sk'anel te perdón teme ay mach'a la kuts'intike o teme ay mach'a la yuts'inotike, amado hermano, jk'ambeytik perdón, aunque increíble te aka'iytike. Pero ha lek te ho'otik ya xnohpojotik te ayotikix ta stojol te Diose, pasbon perdón xchihukotik. Y k'alal bin ora ya jk'antik te perdón te ho'otike, amado hermano, Dios ya spas glorificar ta jkuxlejaltik. Dios lek ya yil te k'alal ha'at te la awich' uts'inele y aun así ya xnohpijat ta sk'anel te perdone. Dios ya ya'bat xan bayel bendición te ya, kermanotak. Na'a me, ayotik ta yach'il ha'bil te sbihile ya xchuk sba ku'un ta kej, pero ha jun ha'bil te banti teme ay bin la awich' uts'inele, la awich' chopol pasbeyele, te banti la awich' te hicieron de lo que hicieron, amado hermano, te hicieron lo que quisieron hacer contra ti. Pero ayuk perdón ta awo'tan, amado hermano, ayuk perdón ta ko'tantik, y al hacerlo, amado hermano, te Diose ya yak'at ta ich'el ta muk'. Este es un año te banti ya x'ak'ot ta ich'el ta muk' spisil te mach'a laj ta uts'inele, te mach'a laj ta wokole, te mach'a ak'ot ta wokol o k'ax swokol talel, k'axix che'oxe ha'bil. Este es tu año. Esto es nuestro año, amado hermano. Antes de que dieran la palabra profética, me dio una palabra el pastor aquí cuando oró por mí por mis cumpleaños. Y cuando terminó el proclama, la proclama o el proclama, como se dice, me lo dijo otra vez. Frank, me dijo. Kermanotak, ¿ay bal mach'a yuts'inejat, ay bal mach'a bin chopol la spasbat, ay bal mach'a binti la sp'ajat, ay bal mach'a la yihlayat, ay bal mach'a la yalbat te ha'at ma xtuhunate, ay bal mach'a la yehchentesbat te awo'tane? Teme aye, amado hermano, k'ambeya perdón. Pero ¿bin yu'un, hermano, te ho'on la jk'an perdón si ho'on lajon ta uts'inel? K'ana perdón, jk'antik perdón, kermanotak. Y al hacerlo, ya me spasat honrar te jtatik Diose. Ya me yak'at te muk' lek ak'oblal ya xk'ohat te ha'at te jtatik Diose. Ma jna' teme ya xchiknaj, amado hermano. ¿Quieres ser bendecido? Aprendamos a perdonar. Cuesta, cuesta. Somos humanos. Pero que el Señor nos ayude, amado hermano. Si queremos que nos vaya bien este año, aprendamos a perdonar. Aprendamos a perdonar. Incluso, amado, perdonemos a aquel que nos haya ofendido, aquel que nos haya lastimado, aquel que nos hizo de lo que le plació hacer sobre nosotros. Pidámosle perdón. Y al hacerlo, mi amado hermano, el Señor se va a glorificar sobre nosotros. Se glorificará sobre nosotros, sobre nuestra familia, sobre todo, amado hermano, y nos irá bien todos, porque este es nuestro año. Kermanotak, ya xk'axon bahel ta ora nax ta yan versículo, amados hermanos, y Dios ya skoltayotik, que el Señor nos ayude en esta mañana. Estamos en este hermoso privilegio de poder participar en la mesa del Señor. ¿Quién vive? Ta sjun Deuteronomio capítulo 25, verso 1. No está en la diapositiva, claro. Ta sjun Deuteronomio capítulo 25, verso 1. Señor nos ayude, amado hermano. Ta sjun Deuteronomio 25, capítulo 1. Hich ya yal te sk'op te Diose: Teme ay mach'atik ay ta k'op yu'unik, teme ya xbahtik ta meltsa'ajibal yu'un te juecetik yu'un ya xchahpanik, ha'ik ya yilik te mach'a mayuk smul sok te mach'a ay smule, te xchihe. Teme ya sk'an ya yich' majel te mach'a ay smule, te juez ya ya'be spahkan sba ta lum sok ya yak' te ya yich' majel ta stojol. Hich chikan bin ut'il ay te smule, hich yipal ya yich' majel, te xchihe. Cuando haya pleito entre algunos y acudan al tribunal para que los jueces los juzguen, estos absolverán al justo y condenarán al culpable, te xchihe. Ja' ja'bil ayotik abi, amado hermano. Ay wan mach'a ya la slehbatix amul, ay wan mach'a ya slehbelat amul yu'un ay bit'il ya xbahat ta castigo a, kermanotak. Pero te Diose, kermanotak, ya yak' te ya xbahat a te ta banti ich'el ta k'ope, ta snahojibal chahpajele, kermanotak. Pero tey ya yak'at ta ich'el ta muk' a te jtatik Diose. Ha' tey ya yich' ak'el ta castigo a te mach'a ay smule, yan te mach'a mayuk smule, kermanotak, tey ya x-ak'ot ta libre yu'un a te jtatik Diose. Ma jna' teme ya xchiknaje. No sé si alguien entendió esta palabra donde dice: cuando haya pleito entre algunos y acudan al tribunal para que los jueces los juzguen, estos absolverán al justo y condenarán al culpable. Qué bendición, kermanotak. Muk'ul bendición, amado hermano. Ay wan mach'a ya xbaht slehbat amul o la slehbatix amul, ya yak'at ta chahpajibal, pero k'alal ya xbahat ta stojol te juecetike, te xchihe, ha' la tey ya yich' ak'el ta k'exlal a te mach'a la slehbat amul teme manchuk ay a te amule. Y teme ay amul y teme la ak'an perdón ta stojol te Diose, ya yak'at ta ich'el ta muk' tey a te jtatik Diose. Este es tu año. Ja' ja'bil ku'untik abi, kermanotak. Este es año de bendición para nosotros, amado hermano. A mí me dijo el pastor, lo escucharon tal vez o tal vez no: te deshonraron, pero hoy el Señor te honra. ¿Cómo ve usted? Bayel jich ayotik, kermanotak. Ay wan bayel mach'a, ay wan bayel vuelta la awich' k'exlaltesel. Ay wan bayel vuelta la awich'ix uts'inel. Ay wan bayel vuelta la awich'ix stse'layel, kermanotak, pero ayuk me perdón ta awo'tanik. Och te perdón ta ko'tantike, amado hermano, te Diose ya stoytesbotik jk'oblaltik. Te Diose ya me spasat honrar te bin ut'il ya sk'an yo'tan ya spas honrar stukel, kermanotak. No te canses. Tal vez te han deshonrado, tal vez te han hecho la vida de cuadros ciertas personas. Pero aprendamos a perdonar, amados hermanos. Y cuando nosotros hayamos aprendido a perdonar, nuestro Dios, amado hermano, nos honrará. Ya me yak'otik, ya me yich'otik, bit'il kaltik ta tseltal k'op te honrae. Ya stoytesbotik jk'oblaltik te Diose. Ya yak' lekuk jk'oblaltik ta komonsitil te jtatik Diose, aunque bolk'optabilat, aunque ilabilat yu'un te ants winiketike, pero te Diose ya me yak'at te lek ak'oblal ya xk'oat te, kermanotak, y ya yak' ta k'exlal te acontrae. Ja' yu'un te invito en esta mañana que le ofrezcamos palmas al Rey de Reyes y Señor de Señores. Porque, amados hermanos, si te deshonraron, si te avergonzaron, si te humillaron, si te han hecho todo hasta cansarse ciertas personas, pero si nosotros le pedimos perdón, si nosotros en nuestro corazón, Señor, le perdono, el Señor, amado hermano, se deleitará sobre ti, haciéndote que te honren, avergonzando a tus enemigos. Ay me chikan, kermanotak, este es nuestro año. Este es un año de mucha bendición para todos los que hoy estamos. Y qué bendición te chapalix te banquete, chapalix te Santa Cena, chapalix te mesa yu'un te Kajwaltike, yu'un ya xnojpijotik ta mesa, amado hermano. Pero para que yu'un ya xnojpijat ta mesa, teme ay ya xtal ta awo'tan te mach'a awuts'ineje o ay la awich' uts'inele, k'ana perdón, kermanotak. K'antik perdón, kermanotak, para que yu'un k'alal ya jtsaktik te smesa te Kajwaltike, te elementos te chajpanbilixe, Diosuk ya yak' chiknajuk yu'el ta jkuxlejaltik. Y k'alal jich ya xk'ot, amado hermano, te reirás, te gozarás, sentirás paz, sentiremos paz, amado hermano. Ja' yu'un ya ka'iytik te bin a te la yal te jalwanej yu'un Dios te k'alal la yak'ik te proclama, ay juk chajp, xchi. Ay juk chajp te ants te ayik ta mulil a, xchi, ma ba ya kilix bael porque ya stsalotik te tiempo. Ay siete mujeres te ayik ta problema yu'un te smulike, xchi te sk'op te Diose. Pero te ta sjukebal te ants te ayik ta mulil aje, ja' señajil te iglesiajetike te ayik ta mulile, xchi. Pero te ya yalbe sk'oblal, kermanotak, te antsetik te ayik ta mulil aje, te Kajwaltike la spasbey perdón. Jich te bin ut'il te ahora ini ya sk'an ya spasbotik perdón yu'un spisil bin chopol jpasojtik. Pero teme ya kaltik ta jamal ta kejtik, kermanotak, teme ya xlok' ta kejtik: Kajwal, ya jna' te jowiyemon, ya jna' te ya xch'ayon, ya jna' te ma xtojobone, Kajwal, pasbon perdón, te xchiotike, y Dios ya spasbotik te perdone. Melel na'a me, amado hermano, jich me te bit'il la spasbe perdón te juk tul te antsetik te ayik ta mulil aje. Escucha, amado hermano, Dios quiere bendecirnos de gran manera. Dios quiere demostrarnos de lo que es capaz de hacer en estos tiempos sobre nosotros, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te Kajwaltike, ya yich' talel te ich'el ta muk' ta jujutul jkuxlejaltik, kermanotak. Teme ay bintik jpasojtike, teme ay bintik chopol k'oem ta jtojoltike, o ay banti la jkich'tik uts'inel bit'il la jkalix te naxe, Dios ya me yak' te ya sta scuentajil ta chajpanel. Yu'un libre ya xk'oatix a, yu'un buts'an k'inal ya awa'ix a como la staix scuentajil te bintik nok'ol yuts'inbelate. Teme ay banti jowiyatixe, kermanotak, teme ay banti bin la atajixe, kermanotak, este es tu tiempo de honra que Dios te dará, amado hermano. Ay me chikan, kermanotak, Diosuk me ya ya'botik bayel bendición. Que el Señor ya ya'botik bayel bendición, amado hermano. La jkal nax: ¿cómo voy a tener esa honra de parte de Dios? ¿Bin ut'il ya xu' ya jta te ich'el ta muk' ta stojol te jtatik Diose? Ja' te jun awo'tan yak alexan bael te Diose. Ja' te jun ko'tantik ya jpasbetik xan te ya'tel te Diose. Pero ja'nix jich, amado hermano, te junuk me awo'tan yak awich' ta muk' Dios, y teme ay bintik ay ta awo'tanik, na'a me sk'anel te perdone. Ch'ayajix ta awo'tan teme ay bin la awich' pasbele. Ch'ayajix ta awo'tan teme ay mach'a bin la yuts'inat te manchuk ja'uk ya smakulanat, amado hermano. Pero porque k'alal ma ba ya xk'ot te perdón awu'un ta awo'tane, ma ba ya ataj te ich'el ta muk' ta scuenta te Kajwaltik te bit'il yak yalbele, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini momentos, kermanotak, de Santa Cena, k'antik perdón. Bit'il la jkal nax: ¿De qué voy a perdonar, hermano? No he ofendido a nadie, gloria a Dios. ¿De qué voy a pedir perdón si no he hecho nada en contra de nadie? Pues bendito sea Dios. Pero te recuerdo algo. ¿Cuántas veces le agradeciste a Dios por tu vida hasta el día de hoy? Tal vez se te olvidó. Pidámosle perdón a Dios. Padre, tú que me diste de todo, que no me faltó nada, pero me olvidé de ti, perdóname. Quiero ponerme a cuentas contigo. Amado hermano, tal vez tú no hiciste nada malo, pero pues para la otra persona, en una ocasión, amado hermano, nuestro pastor ministró en la parte de lavar los pies. El Señor le puso a nuestro pastor que hiciéramos así. Ta mero kuxlejaltik te ya jpokbetik yakan te kermanotaktike. Porque ya yal te señajil te ya yich' pokel okile, ja' teme ya apokbe yakan, teme ay mach'a ataoj amul ta stojole, te xchie. La jkal te jo'one: Ay, yo no creo que alguien le haya ofendido, dije, xchion ta ko'tan. Ma ay mach'a kuts'inej te jo'one, xchion, mero lekil winikon ya jkuy jba, kermanotak. Pero ¿cuál te Diose la yab? Ay mach'a awejchentesej. Sin darte cuenta ay mach'a la awejchentesbe te yo'tane. Ay mach'a ay ta wokol ta skaj bin ut'il ayat, xchi jk'oblal. Y Dios me ministró ahí. Ese día, amado hermano, nuestro amado pastor, inspirado por el Espíritu Santo, nos llevó a que se cumpliera en esta casa lo de los lavatorios de pies. Yo dije: ¿Yo a quién pude haber lastimado? Yo no creo. Porque dijo el pastor: Si sientes tú que alguien lo has ofendido, alguien has lastimado, vamos a hacer esto porque el Señor me puso, dijo nuestro amado. Dije: Yo no creo, dije. ¿Y cuál? Amado hermano, sin darnos cuenta, a nuestra pareja, a nuestro prójimo, a nuestros hermanos, por nuestros actos o por nuestra actitud, lastimamos muchas veces, amado hermano. Aunque no haya salido nada de nuestra boca, pero tan solo por nuestro comportamiento, algún hermano o hermana se ha de ver lastimado. Y ahí, amado hermano, sakub k'inal ini, jk'antik perdón, kermanotak. Mana te mi achikna ay k'op ini, amados hermanos. ¿De qué voy a pedir perdón? Pide perdón por si por tus actos, por tu comportamiento, por tu forma de mirar, amado hermano, alguien se dolió el corazoncito por ello. Porque, amado hermano, cuando alguien viene sensible, tan solo porque no le extendiste la mano para saludar, se sintió el hermano. Pero si tú no eres capaz de decirle: Perdóname, Señor, si alguno de mis hermanitos se sintió por mis comportamientos, por mi carácter o por etcétera y etcétera, ya xk'axotik ta mesa y ma me lekuk ya xk'otik ta sit Dios. Ja' yu'un ta ora ini, momento de que nos levantemos, de que le pidamos perdón a Dios y le pidamos a Dios que nos perdone si en algo hemos ofendido a los hermanos, a la iglesia misma o a nuestros hermanos colaboradores. Porque, como dije hace rato, yo pensaba que a nadie le había, no creo, porque casi que no hablo con nadie, dije. Pero ¿cuál, si el Señor me puso ahí? Tienes que hacerlo. Y mientras lo estaban haciendo, amado hermano, el Señor, fue una bendición tan enorme, amado hermano. Ahí el Señor me abrió mis ojos, que aunque para mí no había ofendido a nadie, sí, efectivamente había lastimado a ciertas personas. Y entonces, en esta hora que vamos a pasar en la Santa Cena, en la mesa del Señor, a tomar los elementos, amados hermanos, yo te invito a que meditemos. Ta sjun Dios ya yalbotik te bin ut'il te ay chapbil k'op, te xchie, ta stojol Jesús te jk'asesej k'op yu'un te yach'il chapbil k'op sok ta stojol te ch'ich' te tsijtsinbil te k'ax lek xan bin ya yal a te bin ut'il te bin ya yal te sch'ich'el Abel, te xchi. Ay jun ch'ich' te tsijtsinbilix, amado hermano. Hay una sangre que fue derramado por nosotros pa' que yu'un ya jtajtik a te pasbel perdón yu'un spisil te jmultike, amado hermano. Ja' yu'un jk'antik perdón. Jk'antik perdón jiche, kermanotak. Ja' nix jich k'alal laj yo'tanik ta we'el la stsak te copa, jich la yal: Ja' copa ini ja' te yach'il chapbil k'op skuenta jch'ich'el. Jich me xapasik te jujun vuelta yak awuch'ik skuenta jna'ojibal, xchi te Diose. Pero viene uno muy importante para mí, ja' te ya yale: Yu'un ya jpasbe perdón yu'un te bintik ma stojiluk ya spasik sok ma jaymel ya jna'be xan te smulike, xchi te Diose. Stiempoil ya jk'antik perdón, amado hermano. ¿Quieres recibir la honra? Aprendamos a perdonar en estos momentos, meditándole al Señor: Señor, pasbon perdón. Ay jtaoj wan jmul. Aparentemente mayuk ya'iyel, pero ay wan mach'a lajem, tut ejchenajem yu'un te bin ut'il jtalele, bin ut'il ya xk'opojone, bin ut'il ya xbejenone, bin ut'il, amado hermano, ma jna'tik banti la jtajtik falta. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose, ay sch'ich' te la yich' stsijtsinel yu'un spasbelat perdón. Ja' yu'un ta ora ini, kermanotak, te invito a que te pongas sobre tus pies y oremos al Señor. El porqué vamos a orar. En la palabra de Dios dice: Examínese cada uno a sí mismo, xchi. Jpas jbatik examinar, jk'opontik te Diose: Kajwal, ja' ana'oj todito de mí. Todito de mí sabes, Señor. Así es que te ruego en el nombre de Jesús me perdones, xchiukotik ta yalbel te jTatik Diose. Yu'un ya jpasbe perdón yu'un te bintik ma stojiluk ya spasik sok ma jaymel ya jna'be xan te smulike, xchi te Diose. Ay yajlat ta mulil, hermana y hermano, consciente ayat te bin yajlat yu'une. Ma ja'uk ya spasat impedir te ya xnojp'ijat talel ta mesa, sino al contrario, ja' nax k'anbeya perdón te Diose, kermanotak. Ya yalbotik ya la sch'aybotik ta yo'tan te jmultike. Tropezaste, caíste, resbalaste, hermano, hermana, y estás consciente. Eso, amado hermano, que no sea motivo por el cual no te acerques a la mesa del Señor. Pero la Biblia nos aclara que examínese cada uno a sí mismo. Ahí nos está diciendo, si tú te caíste, si tú tropezaste, si tú resbalaste, si tú hiciste cosas que no son agradables delante del Señor, este es el momento de que al Señor le digamos: "Perdóname, perdóname porque caí, perdóname porque resbalé, perdóname porque tropecé". Pasbon perdón Jtat, yahlon, juxp'ijon, la jk'ohchin kok, la jpas te bintik ma lekuke, xchiukotik ta stojol te Diose. Y al hacerlo, amado hermano, ya xk'axat talel ta mesa. Y como este es un año te banti ya yak'otik, spasotik bendecir te jTatik Dios ta skuenta honra, así va a ser en tu vida. Awich'ik kermanotak, sin temor alguno, jpastik. Ya jpas chahpil k'op skuenta lamal k'inal ta stojolik, ja' chahpil k'op sbahtel k'inal ta stojolik, xchi. Ya ka'be yich' yipik sok ya kak' te ya xp'ohlik sok ya kak' ta yohlilik te ch'ul awilal ku'un skuenta sbahtel k'inal, te xchihe. Te Jehová ya ya'be yip k'alal ay ta chamel. Ayat ta chamel hermana, ayat ta chamel hermano. Ay te xch'ich'el te jTatik Diose. Te tsihtsimbilix yu'un ya xlekubat a te ta chamele. Ya yak' lekubukat a te ta chamel te ta awayibe, xchi te Kajwaltike kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini, pero para que ya xk'oht ta atojol, ay to examínese cada uno a sí mismo, xchi me kermanotak. Para que yu'un ya xk'oht ta atojol a te ya awich' lekubtesel te ta chamel te stsakojat, te pak'alatix ta awayib yu'une, o tal vez ma ba pak'alat ta awayibal yu'un, pero ay chamel ta atojol, xchi te Diose. K'ana perdón. Examínate. ¿Ma bal k'axemuk to xan jich castigo ya yich' a te mach'a ts'ots'otek' te Snich'an Dios, sok te chopol sk'oblal ya ya'iy te xch'ich'el te chapbil k'op te yich'oj ch'uhltesel a, sok te ya skontrak'optay te Espíritu yu'un yutsil o'tanil? Xchi te pregunta. Ja' ini te chapbil k'op ku'un ta stojolik, xchi te Jehová, te Espíritu ku'un te ay ta atojol sok te k'opetik ku'un te la jka'bat ta awe, ma ba ya xch'ay ta awe sok ta ye te anich'nab o ta amamatak. Yo'tik ta spisil ora, xchi te Jehovahe. Te xch'ich'ele ja' señahil te chapbil k'ope. Te waje kermanotak ja' señahil te jbak'etaltik te k'ahyem ta spasel te mulile, y te ayuk bin ut'il ya xlaj te jbak'etaltike, amado hermano. Te viejas costumbres ya yich' lajinel a te k'alal ya jtsaktik te waje, amado hermano. Y ta manchuk yan vuelta ya yal ko'tantik spasel te bintik ma lekuke kermanotak. Oye, amado hermano, ta ora ini. Oremos a Dios. Cada uno esté orándole a Dios, examinándose cada uno a sí mismo. Tatik Dios, ayat ta stoyelik te ch'ulchane. Ya jtatik ta alel ach'ulbihil. Ta ora ini Kajwal. Ch'aybotik ta awo'tan spisil jmul jpasojkotik sok ja'i kermanotak ini. Ch'aybotik ta awo'tan spisil te bintik chopol la jpaskotik sok te iglesia. Ay wan banti jelawonkotik, yahlonkotik, juxp'ijonkotik. Ay wan banti ma ba lek k'opojonkotik ta stojol te kermanotakotike. Ay wan banti la jkut jbahkotik sok te kermanotak, te kinamkotik, te kal jnich'nabkotik, o ta familia Kajwal. Ay wan la jachkotik k'op. Tal vez, Señor, en la familia discutimos. Tal vez contra mis hermanos discutimos o hablamos mal de algún hermano sin darnos cuenta. Y ese hermano está herido y ese hermano está dolido por ello, Señor. Y por ello hoy, Padre, que nos estás dando esta oportunidad, nos acercamos a ti para que nos perdones, Padre amado, porque queremos acercarnos a tu mesa, queremos disfrutar del Padre bendito de la gloria, de la copa y del pan que representa tu sangre y que representa tu cuerpo, Señor, que fue derramado en la cruz para perdón de pecados, que fue maltratado tu cuerpo, Padre amado de la gloria, para que las viejas costumbres que traemos hasta el día de hoy se vayan muriendo, Padre bendito de la gloria, y un día pueda ser resucitado, Señor, y poder viajar contigo, mi amado Dios. Por favor, Señor, si alguien está herido en su corazón hoy porque ha sido humillado, Padre, hoy que estamos en este precioso año, Padre, iniciando este precioso año, creemos, Padre amado, creemos por fe de que tú nos llevarás a la victoria, Padre. Que quitarás ya toda esa dolencia, Señor. Y que si alguien está, Padre bendito, ay ta wokol, ay ta ok'el ta ora ini. Pasbotkotik perdón, Kajwal, teme jo'onix la jle te jwokolkotike. Perdónanos, Padre, si nosotros mismos buscamos nuestro mal, Señor. Pero te pedimos que nos ayudes para poder salir de esos problemas, para poder salir de esas batallas, Señor, y podamos deleitarnos delante de ti. Nuevamente, Padre, perdónanos porque muchas veces nos hemos olvidado de ti, Señor. Por la comida, el vestido, la familia, la salud, por la casa, por el trabajo y por todo, Señor. Por todo lo que tú nos das. Si no hemos sabido ser agradecidos contigo, perdónanos, Papito. Perdónanos en el nombre de Jesús. Perdónanos, te lo rogamos en el glorioso nombre de Jesús. Si pueden repartir los elementos, mis amadas hermanas. No te pierdas esta oportunidad de ser ministrado con los elementos que Dios ha dado instrucciones a que se prepare para recordar de esa manera la muerte, su muerte, que fue crucificado por amor a nosotros y que entró a la tumba, se levantó y ahora está sentado a la diestra del Dios Padre. Moriste por amarme a mí. Cuán grande amor diste en la cruz, Hijo de Dios, moriste por amarme a mí. ¿Cómo no he de amar aquel que me amó primero? ¿Cómo no he de amar si su vida dio en el madero? ¿Cómo no he de amar aquel que me amó primero? ¿Cómo no he de amar si su vida dio por mí? Cristo, te alabamos, Cristo, te exaltamos, Cristo, tu nombre en alto, Cristo. Cristo, te alabamos, Cristo, te exaltamos, Cristo, tu nombre en alto, Cristo. Santo eres, Jesús. Gloria, Padre, bendito eres. Wokol awal Dios Tatil. Wokol awal Dios Nich'anil. Wokol awal yu'un spisil te bin la apasbotkotik, Kajwal. Ay yu'un ta ora ini, Jtat, ya xnojpojonkotik a te ta ach'ul mesa, pero manchuk me ja'uk stojol jibuk a jmulkotik. Que no sea para multiplicación de pecado lo que hoy vamos a hacer, Señor. Por favor, te pedimos que nos perdones por todas nuestras faltas. En el nombre poderoso y glorioso de Jesús. Gloria al Señor. Ya yalbotik te sk'op te Diose, amado hermano. Jich ya yal ta 24 yu'un te Primera de Corintios. Jich ya yal: K'alal la yalbe wokol Dios yu'un, la xet', jich la yal: Tsakajik, we'anik, ja' jbak'etal ini te ak'bil ta akuentaik. Pasajik ini skuenta sna'ojibal, te xchie. Y habiendo dado gracias, lo partió y dijo: Tomad, comed, esto es mi cuerpo que por vosotros es partido. Haced esto en memoria de mí, xchi te sk'op te Diose. Pasulanaik, jich me yak ana'ulanonik a, xchi, te bin ut'il te jbak'etal la jkak' entregar yu'un skuenta k'uxulex ko'tan, te xchie. Te waj ja' señail sbak'etal Kajwaltik te och koel ta mukenal ch'en, pero cha'kux lok'el, kermanotak. Ja' yu'un, amado hermano, ya jwe'tik te pan, bit'il la yalbotik te sk'op te Diose. Tomamos el pan, amados hermanos, comámoslo juntos. Gracias, papito. Gracias, maravilloso Dios de la gloria, por tu amor y misericordia, Señor. Asimismo, tomó también la copa. Les invito, hermanos, que tomemos de la copa y levantemos en alto. Asimismo, tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que la bebáis en memoria de mí, xchi te sk'op te Diose. Ta 25 jich ya yal: Ja'nix jich, k'alal laj yo'tanik ta we'el, la stsak te copa, jich la yal: Ja'i copa ini ja' te yach'il chapbil k'op skuenta sch'ich'el. Jich me xapasik te jujun buelta yak awuch'ik skuenta jna'ojibal, te xchie. Laj te jbak'etaltike, och ta mukenal ch'en, jich te bit'il och sbak'etal ta mukenal ch'en te Kajwaltike. Pero te copa ja' señail te cha'kuxinel, te jun k'ajk'al ya kich' k'ot ta jkuentatik, teme jun ko'tantik la jpasbeytik bael ya'tel te Kajwaltike, teme jun ko'tantik ayotik ta spasbel ya'tel a te k'alal ya sta yorail te ya xtal te Kajwaltike, kermanotak. Kuch'tik te copa, amados hermanos. Tomemos de la copa. Agradécele a Dios. Albeya wokol Dios ta jujutul, kermanotak. Gracias, Padre amado de la gloria, por esta enorme bendición que nos has dado, el que viniste a dar la vida de tu Hijo por nosotros, por toda esa ofrenda, por todo ese sacrificio que nos diste, Señor, sin merecer. Te agradecemos, papito lindo. Te agradecemos, Padre. Te agradecemos, Hijo, por tu obediencia, que no te resististe a ese sacrificio por amor hacia nosotros. No tenemos cómo pagarte, solo suplicándote que nos perdones por todas nuestras faltas. Y te agradecemos infinitamente por esa bendición tan grande. En el nombre de Jesús. Gracias, maravilloso Espíritu Santo. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Y gracias, Espíritu Santo. Si su vida dio por mí. Cristo, te adoramos, Cristo, te exaltamos, Cristo, tu nombre en alto, Cristo. Cristo, te alabamos, Cristo, te exaltamos, Cristo, tu nombre en alto, Cristo. ¿Cómo no he de amar aquel que me amó primero? ¿Cómo no he de amar si su vida dio en el madero? ¿Cómo no he de amar aquel que me amó primero? ¿Cómo no he de amar Cristo, tu nombre en alto, Cristo. Gloria a Dios. Así, amados hermanos.